Estudante finalista hamutuk 1.700 hosi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e sei hala'o graduasaun iha fulan Jullu tinan 2025. Vise-Reitór Asuntu Akadémiku no Garantia Kualidade, Samuel Freitas, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Kaikoli, kuarta-feira, loron 28, fulan Maiu, tinan 2025. Diresaun Nasionál ba Atendimentu Estudante rejistu ona finalista ba graduasaun iha etapa dahuluk tinan ne'e hamutuk 1.700, ne'ebé mai hosi fakuldade 10, inklui departamentu 44, hosi númeru ne'e barak liu mai hosi Fakuldade Edukasaun, Artes no Umanidade. Tinan ida-ne'e, tinan graduasaun sei akontese iha Jullu, no mós iha Dezembru. Iha Jullu tuir númeru estudantes ne'ebé maka diretór sira maka refere, diretór DNAE ou DGESE sira, sira maka rekolla informasaun sira kona-ba númeru, i to'o agora tuir informasaun ne'ebé maka 1.700. 1.700 ne'ebé amostra iha Facebook, 1.700 husi fakuldade 10. Fakuldade barak liu maka FEA. FEA ne'e Fakuldade Edukasaun. Mas importante mak fakuldade hotu-hotu iha ninia graduadu. Se UNTL iha fakuldade 10, departamentu 44, mas departamentu balu seidauk iha ninia graduadu, foin foun, mas seidauk gradua. Mas fakuldade em si, fakuldade hotu-hotu iha ninia graduadus, númeru hira-hira, ou se imi bele WhatsApp, prepara númeru, tanba fakuldade 10, ha'u só hatene de'it katak fakuldade FEA mak barak liu, kala 500 e tal, ne'ebé maka sei gradua iha Jullu. Agora, oinsá mak ita define data sira, data agora, tantu sistema, hahú tinan ida-ne'e, ou tinan kotuk mós, sistema agora ne'e iha ligasaun, se mak ita konsulta baze de dadus, Ministériu mós iha asesu. Ministériu Ensinu Superiór. Ita iha ne'e, kuandu prepara dadus hotu husi fakuldade, prepara liuhusi Diresaun Jerál, ne'e, Diresaun Jerál Akadémika nian, DNAE, prepara dadus estudantes hotu ne'ebé maka kandidatu ba halo graduasaun, sira haruka ba ministériu. Tantu kuandu haruka ba ne'ebá, sira cek, ya, fulan ida-ne'e cek buat hotu kompletu, atu bele aseita define data ne'ebé maka ita atu halo graduasaun. To'o agora ita seidauk deklara ba ema dehan bainhira maka deklara halo graduasaun. Mas em princípio iha Jullu. Iha Jullu, data ita seidauk bele dehan bainhira, tanba ita refere, depende hela mós prosesu verifikasaun husi ministériu. Ita anunsia sedu, ministériu seidauk, entaun ita hotu, ita kautela hela data ne'e para komunika data ne'e loos. I lakleur, se Jullu sei ita komunika data ne'e, tanba sei ita hala'o iha Jullu. Ne'ebé importante maka parte UNTL nian, ha'u normalmente ita preokupa ho hatais, iha ona ka lae, buat sira baibain uluk-uluk ne'e dala mak dehan. Jadi ida-ne'e mak ita garante katak iha, tuir informasaun husi diretór jerál, buat sira-ne'e ita prepara. Agora hein data ita marka, tanba prosesu verifikasaun kuandu konklui, ita la'o. Ne'ebé em princípio la iha problema iha graduasaun dala ida tan, ba 1.700 estudantes husi ami-nia, husi UNTL, ne'ebé sei hala'o iha Jullu. Portantu, estudante finalista sira-ne'e sei hala'o graduasaun iha fulan Jullu no Dezembru tinan ne'e, maibé data seidauk fiksu. Husi totál ne'ebé iha, estudante finalista husi Fakuldade Agrikultura iha 138, Fakuldade Enjeñaria Siénsia no Teknolojia iha 221, Fakuldade Edukasaun, Artes no Umanidade iha 552, Fakuldade Medisina Siénsia Saúde iha 320, Fakuldade Ekonomia no Jestaun iha 157, Fakuldade Direitu iha 32, Fakuldade Siénsia Sosiál iha 180, Fakuldade Filozofia Siénsia Umana iha 30, Fakuldade Siénsia Ezata iha na'in ualu, Fakuldade Turizmu, Arte, Indústria Kriativa no Kulturál iha 46, inklui pós-graduadu no mestradu hamutuk na'in 16. Reportajen Beatriz Belo ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.